Gupie myślōnki przi moju. No ale wiesna to tyż dlo naszych babeczek mocka roboty. Ôkna trza wypucować, gardiny wyprać, naszpanować. No downij, terozki sie już ônych niy szpanuje. I co sam wiela godać, przi tymu tyż chopy mogōm deczko uciechy mieć. U mie we familoku miyszko jedna festelnie wizgyrno gdowa. Ida se jŏ kejsik drōgōm na szpacer, a tam ci ôna na piyrszym sztoku ôkna glansuje. A iże u nos sōm na isto srogie te ôkna, musiała ci ôna sie wkletrować na tyn fynsterbret i festelnie sie sztreknōńć, coby do wiyrchnego ôkna dostała. Tak ci była tōm robotōm zajynto, iże tymi hadrami majtała, iże blank niy spokopiła, co na dole dosik pora chopōw, hnet by ci sie szłapy połōmali, kej sie tak na wiyrch gawcyli i niy dowali pozōr, kaj lezōm. Bo chop to już mŏ do sia, iże zawdy gawcy sie za cudzymi babami. Pyto sie fto, po jakymu tela godōm ô dziołchach, frelach, no ale i babach tych wydanych, a i samotnych. Ano bo to ta akuratnie wiesna. I chociŏż ślypia już niy te, chociŏż such jakiś ci słabszyjszy, no ale pragliwość we czowieku ôstała. Bo ôd zawdy godali ludzie przi wieśnie take sztrofki. I wiesna by niy smakowała, kejby przodzi zimy niy było. No bo te ze boczōniami to tyż je tak, iże co młodzioki bez lato napochali, to terozki na wiesna sie uplōncnie. Ino mi sam niy tuplikujcie, co to te dziecka bydōm skuli tyj familiji 500 plus. Coby sam niy berać ô polityce, tōż jeszcze jedyn wic. Dwa boczōnie z Afryki lecōm sam do nos, do Polski i gawcōm sie tak na ôdrzutowy fliger w lufcie. Jedyn tak gawcy i medikuje i godo do tego drugigo: Te, no ale ci tyn fliger wartko leci, prowda? Niy ma sie co dziwać, godo tyn drugi. Kejby tobie sie dupa polōła, to byś tyż tak gibko furkoł. Niy ma co prziganiać młodziokōm, no starucnym tyż, bo ci przeza wszysko we tyj przirodzie ta wiesna czuje i wōniŏ. Przeza tyż ôd zawdy nasze starziki godali: we marcu koty, w kwietniu psy, a we moju my. I tak ci to je, wszysko sie fyrto wele tych babsko-chopskich mecyjōw. A jak wy myślicie, co tyż to medikuje kurzica, kero po placu gōni kokot? Ano, myśli tak: Majtna jeszcze jedna rōndka naôkoło placu, coby tyn kokot niy myśloł, iże je tako letko. No tōż mōmy ta wiesna, co ki karpyntel, dziołchy sie corŏz bardzij sōm poseblykane. Przeza terozki bali i stare baby łamrzōm ze sagimi pympkōma, chociŏż tyn zimowy, poświōnteczny fet wszysko na wiyrch wycisko. Niyjedna mŏ tyż bieda wetkać sie we szaty, kere sie łōńskigo roku lajstła, na kere ôszwabiła swojigo roztōmiłego chopecka, i im tako mamzela starszŏ, tym krōtsze kecki nosi, choby i szłapy miała jak take sztōmple na grubie. Wiycie, jak już godōm, byłech kejsik ze mojōm Haźbietkōm na Kubie. Zbajslowali my sie gryfne lato we grudniu. Wszysko ci tam mi sie zdało, wszysko podobało, i palmy, i krokodyle, i balanga we tyj ichnij Tropikanie, jodło, i te wszyske miszōngi, te nopitki na rumie, dupne cygara, ale nojbardzij to te ichnie dziołchy. Ludzie, kej sie czowiek kuknōł na te szokuladowe fresy, szokuladowe giry, szokuladowe, no i wiycie co, niy, a jŏ miarkuja, wszyske dziołchy i niy ino dziołchy ciyngym ôblykali te ino te mini. No ale to niy skuli mōdy, ino ze szporobliwości, bo kożdo dziołcha na Kubie dostŏwała ino mejter sztofu. I beztōż, czym kero miała rubszy zadek, rubsze szłapy, tym krōtsze nosiyła szpōdnice. I to ci już niy było take szpasowne. Bo te rube giry do nos chopōw po ślypiach prali, bo rzyknijcie mi ino, po jakimu chopy furt gawcōm sie na babske szłapy. Ano skuli starzikowyj powiarki. Jake glajzy, taki banhof, prowda? Mōgłbych tak jeszcze dugo ô tyj wieśnie sam ôsprawiać, no ale mi ino żol pōłrzitki ścisko, co tela gryfnych wiesiynnych zwykōw, bez te gōnienie, bez ta utropa ô robota, ô betki, jodło dlo dziecek, przepōmino sie te szykowne, niy ino nasze ślōnske zwyki. Ludziska take sie ôszkliwe dlo sia zrobiyli, że jedyn drugimu hilfy niy do, blank ô swojich korzyniach niy boczy, tak iże prawie mioł malyrz, rzeźbiŏrz, gowyńdziŏrz i wigiec ze Wisły Paweł Lazar, kery już pŏra lŏt tymu nazŏd napisoł takõ sztrofka. Nŏrōd gans zbzikowoł, na nic niy mŏ czasu, ani robić w polu, ani iś do lasu. Naôbkoło widzisz starych, młodych, dzieci, jak na skrynt karczyska kŏżdy kōńsik leci. Pomału chop ze babōm w tym chrōmskim pośpiechu niy bydōm mieli czasu w nocy robić grzychu. No ale ludzie, niy tropcie sie, napocznijcie sie śmiŏć do sia, gryfnie godać, a niy wyrceć na sia jak rottweilery. Przeca mōmy wiesna cołkym piskim i na isto bydzie lepszy, chociaż ôszkliwce godajōm fort, iże dobrze to już było i styknie. A jak tak pomaluśku pōńdã na szachta, na Józefka, tam może kaś, każe pod Łogewniki, lebo na liga, coby posznukać, kere kwiŏtki już przekwitli, jak narcyzle czy mercbechery, a kere dopiero terŏzki we maju bydōm kwiś, wszelijake majglokle, magnolie, mlyce, dmuchawce, tulpy, sierotki, wiela, wiela inkszych, kerych jŏ już niy poradzã wymianować. Kejsik to bych poszoł do pana Ziętkowego Parku Ślōnskigo, nale terŏzki, chociaż niy taki ślimok, mōm ździebko strachu, bo tam czy wiesna, czy lato, zołwizoł idzie po fresie nachytać, tak iże ani dwatydniowōm szkucinōm halniŏkōw przikryć niy lza, niy pōńdzie. A mie ci sie belōnce po palicy, jak to przi tym moju, iże ani sie czowiek niy ôbejrzoł, a sam kans życiŏ zlecioł, i ani sie tyż niy pozdoł, jak na pukel fukło cołke 70 lŏt. Bōł kejsik gryfny piosynkŏrz, kerego mioł festelnie rŏd słuchać, Czesław Niemen. Śpiywoł ci ôn takõ gryfnõ śpiywka, we kerej byli szykowne słōwecka, co mi sam terŏzki na zicher klapujōm. A czas jak rzeka, jak rzeka płynie, unosząc w przeszłość tamte dni. Pamiyntŏcie ta śpiywka? Ja, tyn nasz czas richtig przeciekŏ nōm miyndzy palcyskami, jak ta woda w rzyce, w jakiś głymboczynie. Wiycie, jak sie tak genau powrōżyć, to czowiek dziepiyro na stare lata poradzi genau i do ôstatka zmiarkować, jaki to czas inakszyj tyro, kej sie mŏ 70 lŏt, a jak ślatuje, kej sie szpikolym, smarkatym synkym, co sie niy tropi ô to, iże jutro je nowy dziyń i czowiek je już zaś ô jedyn dzionek starszyjszy. Eli w tyn czas, we tych młodych latach, czowiek poradzi sie wystawić, iże czas na nos niy doczkŏ. Ino wartko pruje do przodku, a my, a jŏ niy poradzã za nim zdōnżyć. Ojgyn z Pniŏkōw.